Barbecue, barbecue. Kim thalam le. Nam thalam na. Won sang da khili nam da le. Barbecue. Barbecue. Barbecue, barbecue. This is to me a man, I don't want to get it. Yo, no, abang mak no. Oh, mina. Come on, no man, the thumbs up me. Si hai miss lo. Hai miss lo. Barbecue. Barbecue. Oi. Masam bang mergo, masam bang mergo. Masam bang mergo. 85. Home bro, yeah. Yellow line. Series, one not 10. 10. After 10. Ai, taka mess la. Three kui hela. Three kui hela. Cho lo. Cho. Kai me kui ne. Ke ni bau da. Ne, ne, so. Cho, tha, salo. Oi, yo, eight bo. Eight ne. Ai, okay, mo, push up. Push up la. Push up. Bring fast. Aru, bring fast. Se, se, kichima nga mo la pa ka ta. No, no. Masa pa le me ba. Six ko, no, lai lo. Six ko yo. Cho, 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 tha, tha la. Kina mai ya? Go, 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 nice. Seven. So he shot my goal. Zero goal. Hoi, tau in jiba. Number six tam sudan la. Mai, mai, mai. Hey! Action sui yenge. Yeah, boy. That's it. That lovely? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, amari pause la ko bari dege. 13, 14, 15, 16, 17. One, two, three, four, five, six, color, color, color. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Baby, baby. Hey! Hey, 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 hey. Aya. Three, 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 three. Three, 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 three. Ah, ini power. Hey, Ron. Kaisa laga mera mazak? Hey, number three ne power ya. Chingri. Ai. Sāthei kam sāthei lena. Aram mam sai mam de. Hi. Ui, yu. Ui. Ha? Buk sāla. Oh, buk sā. Buk sāsa kai. Nahon ro. Nahon ro. Ina buk sāri hi. Chilu nama. Hi athang wini hi singlaga ngai da sai de hi. Oh, hai. Joy, Joy Tharve Cosmo One. Akhum zang ne.